फेर मानेगा वो। खड़दू करना पड़ेगा? हाँ बेबे, खड़दू करना पड़ेगा। अजय के न्यूए मान गया था, अजय की बहू ने बहुत खड़दू करया था, जिब जाके लेके गया था। जै या ही बात है ना बेबे, तो आज आ जाण दे घर ने। ठीक सै, के तो वो ही रहवेगा, के मैं रहूंगी, और वो कोनी मानता बात, उसके तो देवते भी मानेंगे। आज खड़ा बांगड़ नहीं बजाया तो। ठीक सै बेबे, तू जाण, तेरा काम जाण, बीच में मेरा नाम नहीं आणा चाहिए, मैं चाल ली। ठीक सै बेबे, चाल, तेरा नाम क्यों ल्यूँगी मैं? आण दे आज, आज तो उसकी खैर नहीं। काकी है। काकी। हाँ ए, कौण सी? आ जा। ठीक सै? हाँ, ठीक हाँ बेबे। ले, ले पाटड़ी, बैठ जा। हाँ बेटी, और तो ठीक ठाक हो गए तामे? हाँ काकी, ठीक ठाक सां। तामे ठीक सो के? ए, के ठीक हाँ बेटी, ये गोड्डे दुखे, जमा तो इन्ना खा ली। ए काकी, तो सबे में दर्द आ रहा है इब तो। बेरा नी बेटी, मेरे तो घणे दुखे हैं। सुनीता कोन दिखदी काकी, कतोड़ जा री है? आए ऊपर होगी। मन्नै न्यू सुणी थी काकी, बाहर जाओगे तामे शहर में। हाँ ए ना, तन्नै कुण कहवे था? न्यूए सुण ली थी, उड़दी उड़दी सी। ले, घरां जिक्र ए कोनी, बाहर बात उड़ाए दे हैं लोग, क्यूकर हैं, हैं? के बेरा, मेरा देवर लाग रहा है नी, ओड़ै जाण की कहवे थे, गल्ला ही तामने ले जाण की कहवे थे। ना ए बेटी, ना तो घर में जिक्र, अर जिक्र होगा तो भी कोन जावां हाम तो। न्यूए कह थे, बेई लाग रहा है, रोज आणा जाणा, खर्चा ही बाध है भाई, ओड़े ही रहण लाग ज्यांगे। रोज घर आ जे, बिक जे, बालकां न बचत ए बचत सै, हैं? अर शहर में तो घणे खर्चे, ढूंढ किराए पे लेवांगे, अर बालकां न ओड़े तो लास्सी भी मोल की, आड़े तो बेटी देख, घर का धीणा, हैं? और यो ढूंढ किसके भरोसे छोड़ांगे, इसका नाश हो जेगा। या ए तो मैं कहूँ थी काकी, यो प्रवीण ले गया था आपके माँ बाबुआं ने। हाँ। वो ए तो लोग लुगाई नौकरी पे जावे हैं, वो ए नौकर बना के रख राखे हैं घरां। ना जाइयो, घरे भला है, अपणे घरां ही रहियो। हाय, उस बुड्ढे गेल अर उस बुढ़िया गेल न्यू बन रही है। और घर का तो वो ए करे, वो अपणी नौकरी करे। हाँ ए, और देख, आड़े न्यू कह के ले गया था, मेरे माँ और मेरे बाबू न्यू काच्चे काटेंगे शहर में। ए काकी, के काच्चे काट रहे हैं, जमा दुर्गति हो री उनकी तो। आए तन्नै कौण कहवे था? न्यूए सुण ली थी तेरे बरगी पे, चालदी बात ए। आए साची कहवे है, हो रहे होंगे दुखी। फेर म्हारे घर में इसी बिसी बात कोनी, और हो भी गी नी तो सांझ ने छोरा आवेगा ना, तो मैं पूछ लूंगी। देख लिए काकी, पूछ लिए, मेरा तो समझाण का फरज था, सुणी थी, मन्नै बता दी तेरे आगे, आगे तेरी मर्जी है। ना बेटी, घर ए भला, के करांगे शहर में। तेरी मर्जी है, पूछ लिए छोरे न तो। ए, पूछ ल्यूँगी। ले काकी, मैं तो चालूँ हूँ। आए बेटी, चाह कर देंदी। बस पी ली मन्नै तो। बेरा नी, लोगां के दिमाग काम के चाल्या रह है, हैं? लोग सुथरे बसदे सुहांदे कोनी किसे नै। अर मेरे बेटा बहू तो जमा सही हैं। इसी कुसी बात, अर जे इनका शहर में जाण की मन में हो रहा है, तो बाहरल्यां के कहवेंगे, पहले तो मेरे तै ही पूछेंगे, माँ आपां शहर में चालांगे। आई है, न्यू थोड़ी न घर पाटे है। एक रहवां हाम माँ बेटा अर ये सासू। हाँ। हाँ, जाऊंगी बेटा। मैं ड्यूटी में। चल पड़या। और? अरे, रोटी खा ली? हाँ, रोटी राटी खा ली। टिफिन भी ले लिया के? हाँ, टिफिन डाल लिया बैग में। ठीक है बेटा, ध्यान तै जाया कर, ध्यान तै आया कर, हाँ। कोई नहीं, ठीक सै। हाँ। निताई। आजा बेबे। के करे है? कुछ ना, बस ठाण बुहारी। ठीक सै। पसीनम पसीना हो रही है जमा। आए बेबे, किसी पसीनम पसीना हो रही हूँ, घर का काम तो करणा ही पड़ेगा, और कुण करके जागा? आए, मैंने एक काम कहा था तेरे ते, पूछ्या के मेरे देवर ताईं तने? बेबे, पूछी तो थी। एक घंटा माथा मार्या मन्नै उसते, पर उसके आदमी के एक नी लागदी, ना उसकी समझ में आंदी, बस उसने तो गाम गाम, गाम गाम दीखे है। ठीक सै, उसमें तो वा बात हो रही है, चीकना घड़ा, कितनी समझा लो, तिसलणी तिसलणी बूंद उस पर तै। ए, किमे कहंदा भी होगा? आए बेबे, किम कहंदा ए तो कोन्या, किम कह दे तो बात ए न बण ज्या, नीची नाड़ करके बस बैठा रहेगा। हाँ में हाँ मिलाई जागा, पर जवाब कोन्या देंदा। ए बेबे, देख ले कर के और मना के, मानदा हो जे। कितना मना के देखूं, तू बता, मैं के करूं? ए बेबे, मैं के बताऊं, घी सीधी आंगळी तै नहीं लिकड़ै जे, टेढ़ी करके काढ़णा पड़े है। मतलब, मैं समझी कोन्या बेबे। ए बेबे, खड़दू करणा पड़ेगा तने, फेर मानेगा वो। खड़दू करना पड़ेगा? हाँ बेबे, खड़दू करना पड़ेगा। अजय के न्यूए मान ग्या था, अजय की बहू ने बहुत खड़दू करया था, जिब जाके लेके गया था। जे या बात है ना बेबे, तो आज आ जाण दे घर ने। ठीक सै, के तो वो ही रहवेगा के मैं रहूंगी, अर वो कोनी मानता बात, उसके तो देवते भी मानेंगे। आज खड़्या बांगड़ नी बजाया तो। ठीक सै बेबे, तू जाण, तेरा काम जाण, बीच में मेरा नाम नी आणा चाहिए, मैं चाल ली। ठीक सै बेबे, चाल, तेरा नाम क्यों ल्यूँगी मैं? आण दे आज, आज तो उसकी खैर नहीं। सवेरे का दिमाग खराब हो रिया है, जद की वा बिना आई है ना, मेरे तो बाकी कोनी गात में। वो छोरा ना आंदा इब ताईं, आज वो भी लेट हो रिया है। बेरा नी कड़ै, रोज टेम तै आ ज्या करे है रे। के सोच में पड़ रही है माँ? अरे, के सोच में पड़ रही हूँ, आ गया तू? और? आज लेट कुकर हो गया? लेट तो माँ, तलवंडी आळा रास्ता बंद कर राख्या है। अरे, ये उठदे कोनी के तलवंडी आळे? कड़े उठे हैं माँ, 10 किलोमीटर का गेड़ा फालतू कर राख्या है। पहलां 35 लाग्या करते, 45 रुपये कर राख्या है। सही कहवे है भाई, बेरा नी के आड़े ये जहाज तारेंगे। ये बेरा तो कोन इसका, जहाज तारेंगे, के तारेंगे। भाई, आपणा तू टेम तै आ ज्या कर, मन्नै कोन बेरा। टेम तो माँ, टेम तो लाग ए जे, घूम के आऊँ हूँ इतनी दूर तक। अरे, पाणी ल्याऊँ के? ना माँ, पाणी रहण दे। चल, पाणी तो पी लिए ऊपर ए। अरे सुनील, मन्ने एक बात पूछणी थी तेरे ते। के बात? बात तो या है, मन्नै न्यू सुणी है कि शहर में जाण की सोच राखी के तामने? ना, तने किस तरह लाग्या? अरे मन्नै लाग्या के, मन्नै सुणी है किसे पै रे, बोले डांगर भी बेचांगे रे, हम तो शहर में रहा करांगे। ना माँ, इसी तो कोई बात कोनी। अच्छा, मन्नै तो टेंशन सी हो री भाई। हैं, शहर में जाण की तो सोच भी ना लिए बेटा, गामां बरगी रीस कोनी होंदी। ना माँ, मैं क्यां न सोचूं, तने के बेरा कोनी मन्ने गाम तै कितना लगाव है। या तो मेरी ड्यूटी थोड़ी शहर में आ रही है, अर जे गाम में आ जे तो उस बरगी रीस भी कोनी। ना, सही है बेटा, गाम में देख डांगर पशु राखां हैं, दूध दही सब किमे रे, शहर में बेटा के के मोल लेवांगे। सारी चीज की मौज है भी गाम में, तो शहर में के खा लेंगे जाकर ने। अरे बेटा, सुनीता ने भी समझा दिए। हाँ माँ, कल उसके भी रहने के भूत सवार हो रहा था। वा भी कह थी, बोली के शहर जाणा है, न्यू जाणा है। फिर मन्ने उससे समझाई, माँ, गाम बर्गी रीस कोनी होंदी। ना बेटा, वो कहा करे हैं, शहर की दलाली, मुंह चिकणा पेट खाली, गामां वर्गी रीस थोड़ी नहीं होवे। तो या बात ही उसने समझाणी पड़ेगी। हाँ, गांव में आपां तो एड्डे कोड्डे होए बेटा, मेरा तो जी लागदा नी शहर में। माँ, तेरा के, किसे का कोनी जी लागता, या गाम की मट्टी के छोड़ी जा है। सही कहा बेटा। मेरा बाबू कित जा रया है? अरे जा रहा होगा तासां आळां कानी, भूख लागेगी जद आ जागा, वो के दिन में आया करे। ठीक है माँ, कपड़े चेंज कर लूँगा। आ गया आप? आ गया। पानी लेके आऊं? हाँ, पानी ले आ। बैग मैं धर आऊं, पानी ले आऊं। जो मन्ने काल बात कही थी, उस पर गौर करी? तू काल वाली बातां ले बैठी है अभी तक? हाँ, लिए बैठी हूँ मैं काल आली बातां ने। तेरे कोनी समझ में आंदी? क्यों समझ में आण ने मन्नै क्या कर दिया? सही तो कहूँ हूँ, समझ में तो आपके कोनी आंदी। लागे मन्ने तेरे कान भर राखे किसे ने। किसने भर दिए कान? किसे ने ना भरे मेरे कान, सारी समझूं हूँ मैं। अरे मैं तने ठीक समझाण लग रहा हूँ, तो भी समझ जा। तो समझाण मैं भी लाग रही हूँ, आप भी मान जाओ। थारा गोबर ढोण ना आ रही मैं आड़े। और के लेण आ रही है? और के लेण आ रही है? जब तो बड़े सपने दिखा के ल्याया था, अक नू कर दूंगा, नू कर दूंगा, आड़े गोबर गेल्यां गोबर बना राखी। मेरी बात सुण ले, मेरा तमाशा ना बणावे छात के ऊपर। आया ने 2 मिनट कोनी होई मन्ने, अर तने वो सांग काढ़ के धर दिया। तमाशा तो बणाया ना है, तमाशा तो बणाऊंगी, देखता जाइए। क्या करेगी तू? क्या करूंगी के? या तो मेरी बात मान ले, नहीं मैं अपने घरां चली जाऊंगी। तो मन्ने एक बार डिंग पाड़ के दिखा उरे तै। या चल ली मैं। तै न्यू कोन्या। हाँ रे, के बात हो रही है? समझा ले माँ इसने, रुदन तार राख्या है घर में जमा। छात पर जुलूस काढ़णा जरूरी है के? भीतर बैठ के ही बात कर सको हो। तो माँ, मैंने जुलूस थोड़ी काढ़्या, आया ने तो 2 मिनट भी कोनी होए, अर या सर पे चढ़गी आंदे, बोली शहर में जाऊंगी, शहर में जाऊंगी। इस ती बता दिया अक भई गांव ने छोड़ के मैं कड़िया नहीं जांदा। गलती तेरी बेबे। माँ, मेरी गलती भी के है, नू बता दो, आंदे मारण लाग्या। मैंने सही तो कही थी, अक के के सपने दिखा के लेके आया था कि शहर में रहूंगी। आड़े गामां में लाके मेरी जिंदगी खराब कर दी। ना, गलती ए मेरी है, जो आंदे मेरे सिर पे काल की तू नाचण लग रही है। हाँ, सिर पे भी मैं ए नाचूं हूँ। इब तो मन्ने इसे घर में 1 मिनट भी ना रहना। आहो, तू रहवै कोनी, एक बार चाल के देख। अरे बात के है, तम जमाए तौर में रोण धोणे शुरू हो रे थारे। माँ, तने बात का बेरा है, काल की नाचण लाग रही है, शहर में जाऊंगी, शहर में जाऊंगी। हाँ, सही बात कह दी तो नाचण लाग रही हूँ। मेरी बात तो सदा ही गलत लागी। हाए बेटी, न्यू बता, गामां वर्गी रीस हो के? के खावांगे शहर में तेरे? के धर्या आड़े गाम में, नू बता दे मने एक बार। और शहर में के धर्या है? शहर में सब कुछ है, मने शहर में जाना तो जाना बस। या माँ न्यू कोनी मानदी, इसके एक आधे टेक के द्यूं जदे। अरे के बात है, मने बैठ के बताओ। सुन ले माँ तू भी, के बात है बताऊं, बैठ जा। इसकी। माँ तने के बताऊं, 2 दिन हो गए इसने जमा कलेश मचा राख्या है। दिन में तो ऑफिस में काम करो, शाम ने इसकी सुणो। हाँ, मेरी तो काम की बात भी आपने कलेश लागेगी। इब बता, इसे ने पूछ ले तू। बेटी, काल लग तो अपने घर में कोई भी इसी बात कोन थी। तू एकदम न्यू उखड़ी उखड़ी न्यू इसी इसी बात करे, अपने घरां कोई आई थी के? कोई ना आई माँ। तो फिर न्यू बाकी बाकी सी, शहर का एकदम भूत सुवार कुकर हो गया तेरे? फिर सही तो कहूँ, मैंने गलत के कह दी, नू बता दो एक बार। माँ, इसके कान भर रखे हैं किसे ने। हाँ, मैं तो बाळक हूँ, नासमझ हूँ, मेरे में तो समझ है कोन्या, जो हर किसी की बात मान लूंगी। अरे के रोळा कर रख्या सुनील? आ जाओ बाबू। अरे के रोळा है सुनील? रोळा के बाबू, काल की लाग रही है, शहर में जाऊंगी, शहर में जाऊंगी। मन्नै भी बताओगे किमे, के रोळा है? मैं के बताऊं, मैं तो आप नीचे काम लाग रही थी, ये ऊपर ऊंचे ऊंचे बोलदे सुने, मैं भाज के आई। पूछ ले भी, ये दोनों हैं। हाँ भाई, शहर, के शहर का जिक्र? के बात है भाई? बात माँ तू ही पूछ ले इसने फिर, के कह है, के नहीं। पूछ लूंगी। हाँ ए, के बात है, तेरे शहर का के भूत सुवार हो गया यो? कुछ ना माँ, सही तो कहूँ हूँ अक शहर में शिफ्ट हो जावां। गाम में के धर रखा है थमने? और डांगरां ने दियो बेच इन्ने। अच्छा, डांगरां ने बेच दियो, और थैलियां में दूध आया करेगा इतणा इतणा, उस पे छिक जांगे आपां ने। ये दुनिया पीवे है, आपां भी पी लेंगे। ना ए, मैं तो बीमार पड़ जूं, मैं तो पीऊं किलो पक्का दूध आड़े म्हैस का। देख बेटा, अपने गाम बर्गी तो रीस कोनी, जो अपने गाम में मिले है, वो शहर में कोनी मिले। और वा कहावत थमने सुनी कोनी के, शहर की साबत और गाम की आधी बराबर हो सै। ये ही बात इसके क्यूंकर समझ में आवे बाबू? समझ जाएगी बेटा। आए बहू, मन्ने बता। आए, तेरे धोरे बीना तो नहीं आई? आई थी माँ। वा मेरे धोरे भी आई थी, के कहवे थी तने? कुछ ना, वा ए कहवे थी शहर में जाण की। ले रे, अपने घर में तो उसने बिघन कर रख्या यो। तो मैं तने कहूँ नहीं था, इसके किसे ने कान भर रखे, कान भर रखे हैं। काना की कच्ची तू, बेबुद्धि, पढ़ी लिखी, हैं? तने घर में कलेश तार्या उसे बीना के कहे तै, के बात बेबे? उसका तो आपे का खोया पड़्या है, देख वो ले। दूसरां ने देख के कड़े राजी थी। बस माँ, गलती होगी। गलती होगी। आगे तै इसी गलती ना हो। न्यू लोगां की भकाइयां में आके शहर में जाऊं, तड़के वा तो कह देगी, बाहरले देश में बिक जाओ, बिक जांगे? देख बेटी, पड़ोसी की बातां में आके अपने घर में आग नी लगाया करदे, पड़ोसी तो आग लगाण के हो हैं। बाबू, गलती होगी, आगे तै इसी गलती ना मिले आपने। ठीक सै, तेरे इब्बे भी समझ में आगी। सुबह भूल्योड़ा शाम ने घरां आ जाए तो उसने भूल्या नहीं कहया करदे। अर तम भी सुनो भाई, किसे पड़ोसी के कहे तै आपके घर में आग नी लगाया करदे, अर शेयर कर दियो इस वीडियो ने। और लाइक भी कर दियो। भाइयो, कमेंट भी कर दियो। और चैनल ने सब्सक्राइब करना मत भूलियो। जय हरियाणा, जय हरियाणवी।